Lasa, sorry, maapa man aku bang unu in nadusa ku kaymu, ha. Wala, wala tu, Lasa, miyaap ta ra kaw, ay naku, masusa. Love you. Gam pa san in usug, mabilis magpatawad. Ayaw sin babai, kitaa in video ini. Lasa, sorry, maapa aku, ay naku, dukalan kaku'. Lasa, maapa na ba isab aku? Maap, maap sin pagbalik-balikan mu ra yan. Sorry na, way sab. Love-love ku sa ini. Uy, sorry na, Lasa ku. Sa grabe kaw laung. Uy, aku pa in grabe bihaun. Wow, ah. Lasa, unu in nadusa ku kaymu? Aku pa in asubuhun mu bang unu in nadusa mu? Ana, Lasa, hat ku kiyaun in ice candy mu, dukalan na kaw kaku' magtuy biyaan. Sawkat na, iyan ta kaw, ayaw kauna dayn kaina. Kiyaun mu ra. Aw, na sorry na, Lasa ku. Atawa hinangan ta na kaw, bihan ta na kaw, ah. Ayaw na. Lasa, sorry na, way sab. Uy, kalasahan ku sa ini laung. Sorry na, Lasa ku. Sorry. Lasa, please, sorry na, way sab. Ayaw mu naa aku kulita, makaingas na kaw yan. Kailangan ku muna ng space. Igna' ku rin diharig ku. Sige na. Slain an enemy. Request backup. Sorry. Ish! Makahilu na in ML mu yan! Uy, amura ku man sa ini in libangan ku, dukalan pa kaw. Imbis na mag-sorry kaw kaku', piyasaran mu aku rin di magmukmuk isa-isa. Ha? Kaina pa aku nangayu' sorry, maap kaymu, Lasa ku. Laung mu, kailangan mu ng space. Ayan, dihilan ta kaw time para mag... Yan. Na, kita' mu na? Pasaran mu ra tuy aku? La. Uy. Oo, ikaw pa in dukalan. Lasa, sorry na, maapa na aku. Kalasahan ta kaw. Misan in pag-sorry mu yan, biya' bukun da bunnal. Na unu, pasaran mu na hadja aku biya' ini magdukal? Lasa ku, please, sorry na, maapa na aku. Please, sorry na, maapa na aku. Sorry, sorry. Lasa ku, sorry na. Maapa na aku, Lasa ku. Yari in sumping pula-pula iban sin candy-candy, favorite mu ini, Lasa ku. Sorry na. Sorry, Lasa ku, ah. Misan in hamut sin sumping ini, biya' hamut ka man yan. Biya' duwaahan ku san ka na pa Imam, Lasa, ha supaya dumayaw in utuk mu. Ma'am? Unu in liyawag niyu? Awn lang kitaun ku. Ma'am, yari, awn kami malilingkat badju'. Ma'am, baka mabaya' kaw relo para kakitaan mu in exact time. Iban para at least di' kaw ma-late magkita' kamu. Waktu niya nga di' niya karil niya kaku'. Ma'am, skincare para muti' kaw iban lumingkat kaw. Subay na kaw muti' iban lumingkat, ampa ku mami. Grabe siya. Tumbler, baka bet mu para di' kaw uhaw na paglasa. Ma'am, malaul na aku. Simakit na in pamaranan ku. Wow, dusa ku pa? Bukun, ma'am. Na, amu sad. Pangasubu, awn kaw partner? Amu sa tuud in problema. Wayruun. Mayta'? Na, mangi' usug kasi katan in magpamaya-maya kaku'. Amu sa rin mu rin biya' katu' na sa kamaturan mangi' babai, mapi' pa ha usug laung mu yan, manga hisiyu na. Ayaw mu aku kalu, ha. Mayta' kaw kiyalu, giwa' ku hadja in sakit atay ku. Aw, naka-stress. Mangita' na aku sin manga paninda mu ini. Baka bet mu tawas original. Urul-urul kaw laung. Di' ba manjari mag-window shopping lang aku? Ay, sorry.